Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatomena nte lafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomena nte lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono nkangu wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwana eno, mono wa nleke eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto Vava Nsanda, vatuvwandilanga unu kia lumingu, mu nkokela yayi, mu mpimpa yayi, konso ntangwa ina obakamene olanda e moko kiaki, ngizidi diaka mpasi vo twamokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo, ingeta, una ntoma zolanga o vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ngunga eto ifwene, ina tuvwandanga vava nsi a nsanda, mpasi vo twamokena ya Kikongo. Muna Facebook tulutilanga muna kimvuka kia Malongi ma Kikongo. Mu YouTube tunalutila muna kimvuka kia nkumbu a Kikongo Talk Show. Mwamuna tulutilanga, i dina vo unu kia lumingu twatoma vavula e wola imosi mpasi vo twamokenenanga muna ndinga ya nsi eto, muna ndinga eto, muna ndinga ya nkaka zeto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Nlele a sompa ke utomenanga makinu ko, i dina vo, kina vo e Kikongo, e ndinga eto, i nlele wa yeto mosi, tufwete vovanga e ndinga eto. I dina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana wina, konso ntangwa ulanda e moko kiaki, mono ndwayu iluvene kiambote kieno, nkumbu ame Maria Masamba. Kwa konso nduna obaka e mpwasika ya kundanda nkumbu antete, i nkumbu ame yoyo. I dina vo tuna kaka vava muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi kikalanga mpe mono mosi ko mwamu kimvuka kiaki, vava moko kiaki, ovo Vava Nsanda, kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yani mpasi vo twamokena e kintwadi mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo unu, ngwa nkazi ngina yandi, ke nzenza ko mwamu kimvuka kieto Vava Nsanda, walutila ko kala nkumbu ye nkumbu, unu ovutukidi diaka. Kansi vena wantu beta kutulanda ovo bekutulanda nkumbu antete, i dina vo mvovo ikumvana mpasi vo yani mosi kadisunzula, kavova nkumbu ani, kwe kevwandanga, mpasi vo oyeno ke lunzeye ko lwazaya keti nani ngina yani ovava, Vava Nsanda, tumokena yani mu lumbu kia unu. Kansi ntete yamvana o mvovo vo, ikudisunzulwila o ntu a diambu tuvovela mu lumbu kia unu, una vo muna ngunda. O mvovo ngunda yoyo, mvovo wa Kikongo wina, ke mvovo wa Lingala ko, kadi mu Lingala mpe bazeto toma uvovela wowo mvovo, kansi yeto tutavovela muna ngunda ya Kikongo, ngunda isongele vo mpasi. Muna Kikongo kiankaka isongele vo mpasi, dina vo tuvovela muna ngunda ovo muna mpasi za kwaku Mputu. Kwa wantu bana bevwanda ku Mputu, kwa yeto twamana kwenda ovo twamana kwiza ku nsi za kinzenza, unu mpasi tugwanananga zau kwaku nsi za kinzenza twamana kwiza vwandi, zau zozo tuvovela mpasi vo wantu mpe bazaya vo o kwaku twayiza ke kwaku ko kwabwila o zulu una bevovelanga ko. Kuna kwayenda ko zulu diabwa, o kwaku zulu ke diabwa ko. I dina vo i mau mama tumokena o unu, kansi ntete twakota muna ntu a diambu, ivana o mvovo kwa ngwa nkazi, yani mosi kadisunzula, mpasi vo o nkangu awonsono wazaya nani ngina yani oVava Nsanda, mpasi vo twamokena yani. Kiambote kiaku, ngwa nkazi. Ntondele, nsang'ame Maria Masamba, kiambote kiaku. Ntondele diaka yavutula e funda dia matondo, muna kumvana diaka e ndinga mpasi twiza twamokena ovava nsi a nsanda, omo kimvuka kieto. Tumwanginange nsangu zina zisongele kuvuza ndinga eto ya Kikongo. Mbote mpe diaka kwa mpangi ame, o mukuluntu, una kuna nima kemonekanga, kansi vo yandi ovanga mambu mawonso mpasi yeto tutamokenwa ova fulu kiaki, kuna kwa mukuluntu Mpanzu. Mavimpi mpe kwa yeno awonso luta kutulanda oko oko lwina. Wau se ikudisunzula, ngo mono nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Ku France nzingilanga, se kolo nzingilanga kwaku, kansi kuna Mbanza Kongo yawutukila, yazingila ko fioti, kansi muna nsi eto wa mfweti vova kuvo i mwana a nza ya mvimba, yazieta mpe kwayingi, kansi kwaku France se kwaku nkalanga, kansi ndinga eto ya Kikongo, kina vo ndinga ya mfunu mfunu, kiavilakana yo ko, ngina yau kaka ya moyo, nanga ino mosi tamona kana e ndinga kilu ya kina. I dina vo ntondele, nsang'ame, muna kumvana diaka mvovo, twenda mokenena muna matadidi kuvo e mpasi za kwaku Mputu. I dina vo muna yuvu ya kwino kumvana, ina tumokenena vo mpasi twazaya osasila kuna ku nkangu mana tuzingilanga kwaku Mputu. Ntondele. Mvovo kwa nge mina. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kudisunzula. Nanga nkangu awonsono uta kutulanda batomene landa vo, nkumbu aku babakisi yo ye kuna ovwandanga. Ye nkwa kweyi, batomene bakisa. I dina vo tutondele kikilu, tufiaukidi muna toma kudisunzula. Wau muna kota muna ntu a diambu dieto vo, muna ngunda, ovo muna mpasi za kwaku Mputu. Kwa yeto twamana katuka muna nsi zeto, twaiza ku nsi za kinzenza, nsi za mindele. Kadi o mpangi zeto, wantu twasisa kuna nsi zeto, bebanzikilanga vo, o kwaku yeto twaiza, i kwaku o matuti masotokela. Kuna kwayenda ko zulu diabwa. Wau muna mpovo zaku, ye muna mvula zawonsono vo wende kala koko nsi za kinzenza, weyi, nkia luzingu, weyi wayantikila o luzingu lwaku kina walwaka, nkia sumbula, nkia mambu, nkia mpasi wawanana zau kina walwaka koko nsi ya Falansa kuno zingila? Mvovo i miaku. Ntondele diaka yavutudi matondo, nsang'ame, muna kiuvu kiaku. Muna vova kuvo, e mpangi zeto twasisa kuna Afrika. Yeto twaiza kwaku, twaiza vavila mpe zingu. Zango kwaku Mputu, tukwizanga kwaku, wantu ankaka baiza mpasi beza sala, kansi wantu ankaka mpe baiza mpasi keza sumba lekwa kavutuka, kansi wantu ankaka kalwaka kwaku mpe mwene mambu mankaka, osidi. O mono yaiza kwaku, kiaiza ko mpasi yasala, kansi kwiza yaiza kita, mpasi yavutuka. Kansi yalwaka kwaku, e mambu mankaka. Muna zingu, muna yantika diambu kaka mvovo vava, e zingu kia muntu, vana vawonso muntu kevwandilanga, e zingu mpasi kwandi kilu kikalanga. Olenda kala mpe ku muntu okalanga kuna vata. Kuna vata, vo u molo kwaku, kuzeye una ukwenda sasilwanga mfuta ko mpasi wavata masina, mpasi wavanga mpatu, nanga e mvula kintombo kikwiza inoka mpe, wantu kina bekwenda muna kiana, bekwenda vuzanga e nguba. Onge mpe nanga tasala dia dimosi kukala diau ko. I dina vo e zingu kia muntu watuzingilanga eto wantu mpasi kina. Muna kuvovesa kaka o mwana, akakele muna vumu kia mamandi ngonde 8. Akevaikanga o mwana ndiona, vo kadididi ko, kafwete gwandwa e mbata kuna kwa wantu kuna lopitalo. Mu diambu dia nki? Vo kadididi ko, wafwa kena. I dina vo, o mwana kuti vo kadididi ko, wandwa e mbata. Yayina mbata ilongi, isongele kilu mpasi kiuta mona, kadi vo kudididi ko, dila kwa kuna muntu akedilanga, mpasi uta nata o ntima, diambu dia mpasi uta lutisa. I dina o mwana kafwete gwandwa mpasi kadila, mpasi bazaya kuvo zingu kena kiau. I dina vo zingu kieto wantu vava nsi a ntangwa, mpasi kikalanga konso fulu, kiakala kwaku Mputu, kiakala kuna vata, kiakala kuna Mbanza Kongo, kiakala kuna Kalu, kiakala kuna Madimba, kiakala kuna Bembe, kiakala kuna Kwilu Futa. E zingu kia muntu mpasi kikalanga. Wau kuna kwa mpangi zeto basala, o kwaku kuna yeto twaiza kwaku, bebanzilanga kuvo, o kwaku nga kwetu kukalanga e nti. O mono mpe muna kiwa mwana, keti una yabanzikilanga kuvo. Kilenda kala ku nti ukalanga, ovo nti ya manga, wele, wele vele makalo, bakidi mozoni masuka muna poche, nzimbu zazina kwenda sumbila e dimpa. Kwaku Mputu ke kukalanga nti mivaikisanga nzimbu. Vo kusikamene kwaku muna nsuka nsuka, kukube kiozi kiakina kita kugwanda kikilu e visi tamana vo kutavanga e mpasi, kansi ofwete vaika, mpasi wenda vava e lekwa kina osumbila e madezo ma wana, osumbila e dimpa dia wana. O mono yaiza kwaku, mvu 22 kana nzingilanga kwaku. Ayalwaka kwaku, e diambu dia ntete dina diakala kuvo dia mpasi, ofwete vava baka o nkanda. Muna baka o nkanda, o mundele otomene zaya kuvo ndombi akekwizanga kwaku, akekwizilanga nkatu ko, lekwa kezidi vava. Wau olwaka kwaku, ke bekuvana ntete nkanda ko ve, mpasi vo obakidi o nkanda, mbesi wasala e mambu mena ovwidi o mfunu. I dina bekuvovesa vingila ntete ovovo, ovingilanga mpasi wazaya aweyi okotela muna zingu kia kizingilwanga kwaku. Mu diambu e zingu kia ku Mputu, i kina tuzingilanga kuna ke mpila kumosi ko. O kwaku otuminwanga e nkanda, obakanga o nkanda, ofwete kwenda mpasi wavana e mvutu. Kansi kuna mavata meto yeto mamomo ke tuna mau. Ke tukalanga kutu e nzila zina zasikila ko. Zina zikala kuvo, Maria Masambe, kuna número kingandi kekalanga mpasi, wiza beta kufidila o nkanda kuvo, kuna identification, wenda vutula kuvo, o nkanda aku, wabebele, wenda osala. I dina vo, olwaka kwaku muna baka ntete o nkanda, mpasi ukalanga. O mono mvu 5 yavanga mpasi yabaka o nkanda. Wau nge una kwaku, ovwende kwaku mvu 5, o unu kiaki Facebook, e réseaux sociaux, nza yaya. Obaka e foto kwaku una, kuna e nkanda, kuna mpe salu ko, obaka e foto, otudi muna Facebook, yau kuna bebanzikila kuvo ndioyo akasidi, e nzimbu zazala. Ntiani kuna keda velelanga e makaya, una e nzimbu, kinga ke wau, komona mpe kutu, ata kutu mpata wau mosi kena wau kwe. O kwaku mono mona ko muntu mpe wele baka o lukalu. Ke kalu ko kansi o lukalu mpasi kenda kuna Paris. Watoma kakata kadi, watoma kuditula mpe malasi muna nitu. Kansi unkwanza ya ikena ya mpasi kafutena nyovo. E komboyo. Kansi ku Mputu kezingila. Otamona. I dina vo, muna kiuvu kiokio nanga, kwayingi kala ngele kansi muna kuvo o kwaku Mputu dia ntete vo lweke, ofwete vava baka o nkanda, muna baka o nkanda mpe. O wau kutu masakidi kutu diaka e mpasi muna baka o nkanda. I dina vo, o mono muna baka o nkanda, mvu 5 yavanga. Bosi iza baka o nkanda, mvavidi e salu, ngiantikidi mpe o sala. O ngiantikanga mpe o sala mpe vana omwena kuvo e mambu kikilu mayantikidi kikilu. Otamona nsang'ame. I dina vo, muna nkotelo ya moko, ivovo kwani mvutulwidi e moko. E mvovo mpasi twenda kuna ntwala e moko kieto. Ntonde. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku, ovo muna mvutu zaku. I wau kikilu, vo lweke vana fulu e kingana kivovelwanga vo. Vo lweke vana vata, omwene vo kulu lumonso beta kinina nge mpe landa kuna lumonso. Vo mwene batelama bena nge mpe kala watelama. Vo bafonga bena nge mpe ofwete fonga. I dina vo otomene vova kwau kikilu, vo lweke ova vata diangani, fwete vava ntete e papela yayina, ovo o nkanda wauna ukusikidisila, ukutula vo, wakala ye luve, lwa vanga mpe uma mankaka vana vata diadina. I dina vo, kwa mpangi zeto, takudikile bidiambu vo, kwa mpangi zeto, ke lulaningi ko vo, omwa mu nsinga mieto vo, yani mundele katuvaikisile nsinga miami, Facebook, YouTube, Instagram, nki diaka, WhatsApp, e miami nsinga miawonsono kaka vo, vo muntu otudidi e kini kiani vo vetele bifoto biani omwa muna, atoma sikila kadi nge vo, yani kikilu kwa kuna, kuna matuti kukevwanda kadi, ke makadilanga wauna ko, kuna kwayenda ko zulu diabwa, e nzo kulekanga ko, kuzevana venokanga ko, i dina ko, yowo, mungwa nkazi ndwandele kavovele kikilu, ma ludi mena, i dina ko, twina kaka vava, muna ntu a diambu dieto vo, mpasi za kwaku Mputu. Mpasi za kwaku Mputu kadi o wantu, ovo wantu mpangi zeto akundi twasisa kuna nsi zeto, kuna mavata meto, bebanzikilanga vo Mputu biawonsono bia bofo bivanwanga kwaku. Wa vo lenda kutusasila ntete e mpasi kikilu tumonanga kwaku nsi za Mputu za kinzenza, muna biawonsono tufitanga, biawonsono ke tuna vo kondelo, kuna vano kwenda kuvova wenda kuna luyalu vo, inanga kwa kuna ufwete kwenda ko lunsompeka e nzimbu. Kansi vo kondelo kwa kuna ko ye mfinangani ko kuna kwa kwe muntu ko okusompeka. Wa vo lenda kutusasila mpe e ko ndambu yoyo. Mpasi vo mpangi zeto batoma bakisa, okwaku. Lekwa yonso sumba tusumbanga. Diantikila muna maza te mwawonsono, yawonsono kwaku fitilwa ifitilwa. Olenda kutusasila ntete. Kwa nge yo vo wende kala mvu 20 ezo yo. Weyi olenda kutuvovesa? Ntondele diaka nsang'ame, bosi yasasila diaka dio disongele kuvo muna zingu keti tuzingilanga kwaku ye nzimbu zina tubakanga muna salu vena wantu ankaka mpe miolo kwaku Mputu, ndonga bena miolo ke bezolanga o sala ko. O kuma ko, aku kiele, vindumuka ni ke vindumuka kuna mfulu. Bana bena yo nkanda bekalanga kuvo, o luyalu kubavananga o mwana mpata, una be lini zingila muna lumbu yawonso. Kansi nzimbu za zina mpe ke zikalanga nzimbu za sikila. Kansi olesa uzinga kwaku kansi, muna kimuntu, muna kimwani yakala, nanga ke diambu dia unsongi ko. Wakuna kwa wantu besalanga, mona nsi di wa usala kama nsalanga. Wo sadidi, vena wantu ankaka mpe unu kiaki zingu kisaki diaki mpasi. O muntu mpila katoma zinga, kafeti kala muna salu yole ovo itatu. Wa obakidi e nzimbu, okwaku Mputu, tulenda baka kwa nzimbu, tulenda kwa kuo e mfutilu wa muntu, ino kwaku France etu zingilanga, kuna Inglaterra, kize kuna Alemanha mpe kize kansi kwaku France kitavula kuna Portugal, tezo kia 700, 500 euro bebaka. Wa obakidi 1200, o 1500 euro, obakidi o futilu yo, ofeti vana, ofeti futa e nzimbu zina za nzo, ofutidi e maza, ofutidi e minda, ofutidi e gaz, ofutidi e mpaku za nzo, mpaku zizole za nzo, ofeti futa e mpaku za nzo, ofeti futa o wana kuna sikola bedila mpe ofeti futa, ofeti vo kalu una diau, ofeti tula e maza mena otula muna kalu, mpe diatila muna kalu, katukila kuna nzo yo kuna salu. Yandi kalu diodio mpe ke diaka, ofeti tula mpe e seguro, ina tubokelanga seguro, en français, l'assurance. Kuna mavata meto, e mama onso kitatanga neti e nzo vo una e nzo kule, nsa fukulu ke futilwanga seguro ko, l'assurance. E wana mpe kuna sikola mpe ke futilwanga mama onso, kansi kwaku Mputu, mama onso momo ofeti futa. I dina vo, o muntu akabakidi o mpata wa una, owe nzimbu zina kabakidi kuna salu. Ake futa e nzimbu zazina zawonso muna kasidi atalile kwa kimosi ko. Ake sumba e madia kuna nzo kasidi atalile kwa kimosi ko. O muntu muna mpe 50 euro kasidi yau, muna 100 euro kasidi yau, muna poche mpasi kamanisina e ngonde. Kansi kwaku, muna nsiku mia kuna nzo zazina zani kuna ibokelanga ko banki, ko banku, kuna tulundanga nzimbu, bevananga o muntu o luve, wakala e fimwana fia découverte. Découverte ya ina nzimbu o banku kiaku ke kudevesa mpasi wamanisina e ngonde. Kansi nzimbu zazina, e salário aku ina ikwiza, diaku salaire aku ina ikwiza, ofeti yo vutula e nzimbu zazina. I dina vo, okwaku Mputu etu tuvwandanga, olenda kala kuvo muntu ubakidi e ini, owe foto andi a nzo andi ya mbote mbote, ya mfunu, una yekala. Kansi o wantu, e mfuka za vava zina vana laka. Mu diambu dia nki? O mundele wavana kwandi e mpwasika kwa muntu mpasi wazinga e zingu, kansi zingu kozinganga kia mfuka. Ofwanga donc e mfuka za kuna za. Donc mwana mpe ke kutukanga mpe una muna vumu kia mamani, kansi mwana ya nonde ka mfuka ke kwizanga mpe okotele diaka muna mfuka zazina. I dina vo e zingu kwaku Mputu kwa eto wantu, i kina kikilu, uno wantu bebanzikilanga kuvo, okwaku, o luzingu neti lwambote, o luzingu lwambote lwina muna vova kuvo, tuna ye nlongo, wele kuna lupitalu veno nlongo, o wana bena tanga e sikola. Kansi mana matadidi kuvo e mama nzimbu, okwaku e nzimbu kwaku Mputu mpasi zina. Kuna vata kutu, tulenda kala kuvo, una yo lupangu lwaku, kuna lupangu, olenda kuna mpe ata kutu lumantu lwaku vana konko, olenda kuna mpe nti miaku mia madioko, ovulile kwa yankaka mpe ina ikubokela kuvo nianza, usumba nianza, kwe nianza zina kuna nkati ka nzo kwa usumbila, kansi kwaku Mputu kwaku. Vo una e nzo ina ya mpo ena ya nsi ya yanda, olenda kala e fintoto mia kansi ke wantu awonso kwaku Mputu bezingilanga muna fulu ya mpila ya eno, kwa wantu bezingilanga ka e nzo za nani ovo za étage, o prédio, tulenda vova. Então, muna zingila muna nzo za mpila yina kulenda kala ye fulu ko vana olenda kunina e nianza, ovo lumantu, mpasi zakala kuvo, wakala ye fimwa fimpwasika vana olenda bakilanga lumantu lwaku. I dina vo e zingu kwaku Mputu kikilu mpasi kina, kwa yeno kuta kutulanda kuna vata, kuna Angola, kuna Gabão, kuna África, kilenda vova kuna América, mu diambu kuna América, ya mpe bazayidi kuvo e zingu kia kwaku Mputu mpasi kikilu kina. Utamone nsang'ami. Donc, ivutwidi mvovo miaku, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, i wo ovovele e zingu kwaku Mputu mpasi kikilu kina. Kwa yeno mpangi zeto, kwa yeno ngudi zeto, mase meto, kundi yeto, Nanu Gonçalves. Ingeta mbuta Gonçalves, luna vovo ingeta. Tondele. Kiambote kia. Kiambote kiaku mbuta Gonçalves. Kiambote kiaku, mpangi. I dina Vo. Gonçalves. Kiambote kiaku mbuta Mayingi. I dina vo, yo mbuta Ndwandele kavovele vo, o luzingu kwaku Mputu, mpasi mpe lwina, vo kuvavidi ko, vo kuvaikidi ko, kuna mpe vo obakila e nzimbu wasumbila kani nkasa zazi ko watula vana tiya mpasi wafukusa, o wana mpe badia, okwaku nsi za kinzenza, yawonsono fitilwa ifitilwanga. I dina vo, kwa yeno mpangi zeto luta kutulanda, o ntu a diambu tuta vovela, muna ngunda za kwaku Mputu ovo muna mpasi za kwaku Mputu. Kwaku Mputu, kwaku Mputu mpe, mpasi kwani kikilu zina vo. Wau mbuta Ndwandele kize ko, kwa yeno koko, vo lenda kutuvovesa ngatu, mpangi zeto bebanzikilanga vo, kwaku nsi za mindele, ntangu zawonso kaka kiese, kiese, mayangi ye mayangi. Allô? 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 Ya, kiambote kieno, Nengwa Masamba, kiambote, Papa André da Silva wa Bantu. Kiambote kia. Kiambote kia kampanya. Na mokenanga. E kiuvu nzeye kiuvula, kizeye ko kani vo ina toma kuwa kakana. Nzako kuwa. Ingeta, okay, ingeta, tuta kuwa kikilu, toma vova kwaku. Ya, ya, ntondele. E kiuvu kiame, yadi vavo kiuvula yani mosi mpe o mbuta André da Silva wa Bantu, kudi vani nenge vani kale mvutu kuna kayani. E kuma, moko na moke nangu unu, e mpasi oku Mputu. Ovo, omono kiuvu kiame, e mpasi oku Mputu ovo ova nza? Kansi, e kiaki kiuvu, yani mosi kuna kayantikidi vani ninge vandikala vo e mvutu. Zavo, koma kaka kadi kwiza koma ko. Eto wantu, e kiaki zingu tuzinga, nge zingu kia muntu, e lekwa yawonso sangi kwenda, o mpasi yo kiese, vo kevena mpasi ko, kevalendi kala kiese ko. Ngeta. Seva ko kulendi dila ko. Vo kevena Nzambi ko, kevalendi kala ntantu ko. Mamawonso, vo kuleka ko kulendi sikama ko, vo kuvwanda ko kulendi telama ko. E lekwa yawonso ngiole, ngiole, e lekwa yawonso tufeti tambulwilanga. Tufeti kala ye consciência vo ya e lekwa mu zingu kieto ivwidi. Yeto mosi tufeti zayanga vo wetu kala diati ya e lekwa, kuma yani e lekwa tazola, tadi zola. I wawa o Nzambi a Mpungu kavangila e nz'andi. Kansi kiaki kiuvu kiame, wau vo ovene nge ko kaka e mvutu kuna oyantikidi kiaku. Zavo kuna tuku kwiza, nge mosi kwaku ozola ko. E mpasi una vovelanga, oku Mputu ovo ova nza? Ntondele, mvutudi e mvovo. Ntondele. Mbuta Mayingi. Ntondele, mbuta Mayingi. Enzanga me bana bavovele nge tuvo, okwaku, ku kiese kaka tukalanga, mpasi wavano nani obe kiuvu kiaku, bosi sangisa mpe diaka mana matuka vovanga o mpangi Mayingi. Mbuta Mayingi. Ingeta, i wau kadi una ntuka vovanga vo, okwaku Mputu, oko o mpangi zeto bebanzikilanga vo okwaku Mputu, makiese, makiese kaka mekalanga ko, mayangi, mu mayangi kaka mekalanga ko. Vo lenda kutuvovesa, kizeye ko, ongeye ko Falansa okalanga, kansi okwaku mono o Brasil nkalanga, nze kubamona, bana bebokelelwanga muna nkutu vo meninos de rua, okwaku tumono kibitoma monanga meninos ko, mas senhores de rua. Muna Mputu bebokelelwanga vo pessoas com condições de rua. Muna Kikongo wantu bena ye. Wekutu tete ovovela muna Kikongo. Wantu bana bezingilanga muna nzila. Ke bena ye nzo. Ko yeno ko Falansa, bekalanga, o ke bekalanga? Tondele kwame Nsangame, kiuvu kiaku kovene, nanga i momo mpe o mpangi eto Mayingi tukavovanga, ko vo e mpasi za kwaku França, o za kwaku Mputu, o e mpasi za vava nza. O mono ntete ngiza kwaku Mputu, yazaya ko vo kwaku Mputu mpe vana mpe wantu mpe bemonanga mpe e mpasi bena kwa. Mu diambu e mpasi za yeto wantu vava nza zina e fulu kiawonso. Muna filme tumonanga ko vo, nta kitalanga e filme, aki mona ko vo kuna Estados Unidos, e nzo zazina za ndandala ndala, wantu mona ko vo, e minda miamina una mikwaminanga ko vo, e zingu kia wantu mpe i una kikwaminanga, nkatu, luvunu. Mu diambu mono kala kuna Luanda, yakalanga kuna nani ovo, kuna Mártires de Kimfuangondo. Mártires de Kimfuangondo, vana ndambu a gianzala kia ndeke. Vavana gianzala kia ndeke, muna nsungi ina kivakalanga mambu ma Facebook ko, unu ko vo una ye nsamu miawonso mia nza ola, nsamu za muna ola. Kuna Mártires de Kimfuangondo wantu, i vana kikilu twazayilanga e nsangu, mambu una melutilanga kwaku Mputu muna nsi za kinzenza. I dina vo mono ntete ngiza kwaku Mputu yazaya ko vo kwaku Mputu mpe kukalanga ndi o wantu a mpasi. Muna kiuvu kiaku, okwaku Mputu, okwaku França tuzingilanga o wantu ndonga, wantu kikilu mindele. Una kikilu mundele, nacionalidade française ou nacionalidade europeia, kansi kuna mbazi kelekanga, mu diambu dia nki? E zingu yatekama. Kansi yo wantu mona ko belekanga kuna mbazi zingu yatekama, ke sa vo ko lau. Ke lau ko, muntu kikilu watanga mpe sikola mpe ina ya mfunu mfunu. Vo wende yandi wayuvula kikilu mona mpe ko vo fulu kia mfunu kikilu kakala kuna salu. Mona mpe kuna banco kasadila. Kansi kwaku Mputu diambu dina. Una zaya ko vo kwaku, ke mama mawonso makiese ko. E diambu dio dikalanga ko vo, dia vambana nkento yakala luvambanene. Ndonga wantu a mindele, yeto wantu andombe kutu, teza fioti kansi mpe, ke vena diambu kikilu diakete ko. Ovambanene yo nkento, omona kikilu e zingu kiaku kitekamene. Mu diambu dia nki? E nzo lwasumba, ya ndeva, okwaku e nzo, azitunga, ke zitungilwanga neto ko kuna yeto, kuna vata ko, una e nzimbu zaku. Obakidi e nzo, otungidi. Osumbidi e fulu kiaku, yansi otunga e nzo aku nge mosi. Okwaku, wau ko mekadilanga e mambu. Muna tunga e nzo kwaku, ofeti kwenda kuna banco kiaku, odevele nzimbu. Ofutilanga zo mpe mona mvu 15, ovo 20 mia mvu, ofutilanga e nzo yayi. E kalu dia ndeva, mambu mayingi kaka ma ndeva. Wau vo mfuka una zau, vo luvambanene yo nkento, e mfuka zazina, ovava kulenda zo futa ko, mona e nzo ibotwelo. Yantikidi o leka kuna mbazi, e zingu kia muntu kitekamene. I dina vo kwaku França mpe tukalanga e zingu kia yeto wantu ke sa vo kwela mu lumbu yawonso mu kiese kaka tuzingilanga. Vena wantu ankaka, omona una e salu bakanga mpe e nzimbu zandi kansi. Kina vo e nsi yayi tuzingilanga, wantu bazolele kudisonga, kuvo mono ngina e nzimbu, oyansi do futi, okwenda ku mfuka, wele kuna mfuka. E mfuka zisaka, omona, e nzimbu zandi na ke yansi ko baka, kelenda futa e mfuka zazina zawonso kena zau, omona e zingu kia muntu kitekamene. Otamona. I dina vo, okwaku Mputu, e zingu kieto wantu, kena kusavo wantu bebanzila kwa kuna vata, kuna Afrika kuvo yeto kwaku lumbu yawonso kuvo, otuma diangu, dia kuna kwandi kansi, vena mpe wantu ankaka mpe kwaku Mputu mpe, osikamene mpe muna suka mpe, kena ye lekwa kia dia ko, mu diambu dia nki, futilo ko, futilo ko, futilo ko. Omona mpe nzimbu ke zifwana. Wau muna vova kwandi kaka, e yitu yeto bekala kuna Afrika. Vo obokele o muntu okwaku, olombele e nzimbu. O muntu vo kena e nzimbu ko, toma zaya kaka kulo kena e nzimbu ko. Vena wantu ankaka bekayanga, vena wantu ankaka mpe ke bekayanga. Kansi olenda lomba mpe kutula e 50 dólar ya mpe olombele mpe kwa muntu, kavene yo ko. Okwaku Mputu vo mwene muntu kaile 50 dólar, toma vova kaka, uno muntu nzola kena yau, kuna kwa mono. Mu diambu mundele, muna kukaila ata 1 euro yayi, ke diambu diakete ko. O mundele tanga ketanga. Mu diambu yeto muna kuvo muntu okukaile 50 dólar, ah, fi 50 mpe kantwikidi. Kansi kwa mundele 50 dólar, nzimbu zayingi. O yeto, e kadilu kieto, ye kadilu kia mindele ke mpila kumosi ko. O mundele ke sa vo ko, o mwana kakolele wele kwandi ulevanga e zingu kiandi kuvo, kabakanga e 50 dólar, katwikilanga kwa mam'andi muna ngonde, kantwikila e 50 kuna kwa papandi ke wau ko. Yandi mpe zingu kiandi kena kiau. Kansi o yeto muna lusansu luna tuna lwau, twasansukila. E nzola yayina yasadisa e gitu yeto tuna yau. I dina vo muna wantu ankaka bekalanga ye ndendelo, akalendele mwana diambu mpe otwikina wa gitu. Kansi vo mwene kuvo gitu yaku kena ye mpwasikila zina kuvana ko, akasidi ona kilo, kalendele, ku mu diambu e zingu kikilu kwa ku Mputu kina, ke kia mpasi ko. Utamona, i dina vo nsanga muna kuvutulila e mvutu mi, zingu kia mpasi kina ku Mputu. Vo kele kani ke kia mpasi ko wana tu, bosi bemona vo, e nzimbu, muna nti tukwenda zo kubatilanga, kia mpasi kina. Oh. E zingu mpasi kina ku Mputu. O mundele wavanga e vata diandi, muna savo kuvo, una o mundele kavangila e vata diandi kwa ku Mputu, una tuzingilanga. E sistema ya, una va sistema, o système tuzingilanga kwa ku Mputu. O yeto, vo tuvutukidi muna kinkulu kieto, kuna Mbanza Kongo, o Rei do Congo, yuna kikilu o wantu bazingilanga. Vo kuna ele kwa kia dia ko, una mpe wantu bana bekusadisa, balenda kuvana o lusadisu mpasi wakalele kwa kia dia ko. Vo yelele mpe kuna mpe nlongo, ko vene fulu kina mpe kuna bakila mpe nlongo. I dina vo mindele sistema yena yina baenda gia kuna kwa yeto baiza yau kwaku. Kansi mpe vo tuvutukidi kaka muna kolo kina, vo fwete mona mpe kuna kwa yeto mpe muna ntangu yena mpe. Wantu mpe bakalanga mpe muna mpasi. Unamona, wanesa kala kuvo ota kwenda kwa kuna salu, kansi ele kwa ino futa. Omwene kuvo e zingu kiaki kuta lenda kudi sikidisa kikilu ko. Unamona. I dina vo zingu, eno luta kutulanda ko ke mpangi zeto, zingu ku Mputu kina, kia mpasi kwandi kina, nga muna zunga yawonso, muna konko yawonso ya nza mvimba. Omuna nsidi wau, yakwenda muna Kisela, yakatuka nge Mbanza Kongo, tii kuna Lukunga, tii kuna Kisobananga. Insa kwe butu kia me kia nani ovo, kia Kabwenya, ye Masenge. Okwenda nga kute nsunga zawonso, zimene bakuza za minsambu, donc, zimene bakukwata muna nlele. Tamone. Yakwenda mpe kuna Lunda, mpe kwenda nati, kwenda kiti kansi ele kwa muna mvelo tulanga, mpe kumanta kansi kwenda nunguna mvelo tezo kia 60 kilomètres. Oyana baza ide Uíge, tuka kuna Songo, tii kuna Uíge, kuna kati ka Uíge kikilu. Yelekwa muna nunguna muna nani, muna carro de mão, muna pusu-pusu. Okuna nungunanga e nsaku za luku, ye ngulu vana ntandu. I dina vo e zingu kieto wantu ava nza, mpasi kwani kaka kina. I dina vo, e mvovo, mvutudi mo kuna kwa ngeye nsanga, tonde. Ingeta, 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 tutondele, tutondele kikilu muna mvutu zaku, kanti muna vutuka muna kiuvu kia mbuta Mayingi, e ntu a diambu tuta vovela, ovo muna ngunda za kwaku Mputu, ovo muna mpasi za kwaku Mputu, kadi e mambu tuta vovela ovo ava mpasi tuzeye o kwani vo mpasi vava nsi a ntangwa onsono. Mpasi kala zikala, kavena fulu ko tulendi vova vo, vo ngele kuna vata kingandi o kwakuna kikilu ngele vunda, kizeye ko nanga kuna nsi a mafwa, kizeye mpe o kwakuna vunda kikilu bekwenda vunda, ovo mpe mpasi zikala, kizeye ko kansi o vava nsi a ntangwa tuzingilanga. Konso kia konko, mpasi kala kwani zikalanga, kanti e diambu kikilu tuta vovela vo, muna ngunda za kwaku Mputu, ovo muna mpasi za kwaku Mputu kadi, e mpangi zeto, ngudi zeto, mase meto, bakundi twasisa kuna mavata meto, yau tuta zibula e ntu, bazibula o meso vo, batulanga kala muna ntu miau vo, vo lumbu vo ku Mputu kezidi, kezanga kala muna ntu andi vo, kita kwenda kuna nkiko, va fulu kina kia vuvama ko vo, ya diakaka yo leka, diakaka yo leka, fwete kwenda vava. Fwete zaya vo, o kuna ngita kwenda, mpasi mpe zina ko, vo kivavidi ko, vo kivaikidi ko, kwakala vo kiozi, kwakala vo mvula, kwakala mwini. Mfwete vaika mpasi ya vava. I dina tuta vovela vo mpasi za kwaku Mputu, kadi wantu twasisa kuna mavata meto, bebanzikilanga vo, yeto twaiza kwaku nsi za kinzenze, yeto twaiza kwaku nsi za mindele, yeto kwaku luzingu, mbote mbote kaka lukalanga. Ke wau una ko. O kwaku kutumona ukalanga vo, vo lumbu kia futa e nzo kifwene kala, vo lutisi kala lumbu kimosi kaka, zayanga vo nzimbu ziantikidi o kudikilwa vana ntandu. Ina bokelelwanga muna Mputu vo juro. Juro muna Kikongo kizeye ko keti weyi tufwete o vovela kanti, kudikila bekudikilanga vana ntandu. I dina vo, ke inanga se kwa yeto ko kwakuna, ovo lumbu kia futa e nzo kifwene kubakidi kwele, mokena mpe mfumu a nzo vo, vingila diaku, mvana diaka kani lumingu lumosi, bosi vuvana, o kwaku ke wau una ko, ni diatilanga. I dina vo, o kwaku kikilu Mputu, mpasi kwani kikilu zina vo, kana na vo ko vo, vava nsi a ntangwa onso mpasi zini na kanti tuta songesa mpangi zeto, ye ngudi zeto, mase meto, bakundi vo, vo ku Mputu lukwiza, lwizanga kala mu ntu mieno, lwazayanga vo o kwaku mpe ku mvita ngita kwenda. Ku mvita ngita kwenda, ngatu e diambu disoba kaka vo, nkatukidi kuna Angola, kuna Congo, kuna Brazza, kuna Gabão, konso fulu vana ukalanga, nkatukidi o kwa kuna, osobele kaka e nza, ka e nza ko, osobele kaka e fulu, e vata. Kanti e mpasi, mpila mosi kwani kaka. Ntete kwenda vavi, ntete wadia, vo kuvavidi ko kudia ko. I dina vo, i wau kizeye ko keti mvutuidi kikilu e kiuvu. Kiambote, kiambote kiaku, nengwa Iza Isabel. Kizeye ko keti vutula kikilu e kiuvu kia mbuta Mayingi. Kizeye ko. Mbuta Mayingi kavovele vo, ambuta zeto kuna, ambuta zeto kutu, kuvo, e nzimbu, tadi kia tiya. I wau kikilu, kia tiya kikilu kadi. Mpasi kwani kikilu i dina vo. Kizeye ko keti muna kiuvu kia mbuta Mayingi ntezele o vutula, kanti nanga i wau. Kiambote kiaku, kiambote, ngwankazi Almeida Simão. Una Estados Unidos, mbote zaku, mbote zaku. I dina vo, ngwankazi, vo longi, vo malongi kikilu olendi vana kwa nkangu awonsono wa kuna África, ovo wa yeto Akongo, tuvovanga ndinga Kikongo, tuwanga ndinga Kikongo, bana bene na ye mpangi ku nsi za Mputu, leke, ngudi, se, ntangu zankaka vo nkundi mpe kwani. Dia unsongi kikilu dikalanga vo muntu kakubokelanga ko muntu, ntangu zankaka nkundi aku vo, mwana a ngwankazi ovo leke aku, muntu kaka ovo nkundi luzayanene, ke toma kubokela, bokelanga ko, kazaya kani kutu o vimpi waku, weyi winina. Ke kubokelanga ko kanti mbala mosi kaka vo bokele, kweyi kaka belandanga vo, unfidisila e nzimbu. Wau, o bankaka mpe, vo unfidisidi vana olendele o ngeye. Oyantikidi o vova mpe, o kingandi kutu mwimi. Ke kayanga ko, tala kaka utefi nzimbu, kantwikidi. Wau, wantu a mpila yo, nkia longi olendi kubavana, kuna kwa yeto tuzingilanga ku nsi za Mputu? Nkia longi kikilu ovo weyi fwete kubavovesa mpasi vo bazibula e ntu miau, bamona kuvo o kwaku e nzimbu kezi totwanga ko, ke kukalanga mpe o nti ko una umenanga e nzimbu, una tukwenda bakila e nzimbu. Nkia longi una diau? Ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo, nanga ovava nsi a nsanda. Ke tuzolanga ko kuvo tavovele mambu mana matadidi kuvo e mayala. Kanti kota nkota kio, mu diambu dia nki, e mayala, ovo luyalu, o luyalu yeto, tuna ye fulu kikilu kina kia mpwena muna kati kwa nkangu muna vana e malongi ovo lusansu kuna kwa nkangu. Oyeto afrikanu, nwe, oyeto afrikanu, fu kiambi tuna kiau, yandi fu kiokio kiambi akwe kituka. Mu diambu nangu mwana muna kati ka nzo vo kamwene okwa pandi una kikadilanga muna kadilu kiandi. Ndonga wana belandanga e mpila kadilu kina kia se ovo kina kia ngudi. Wau yeto atusidi wau, e mayala meto akasidi wau, e salu kiau kabekalanga kiau ko, akweyi ka bekwenda vavilanga e nzimbu zina mpasi badiatisila e nsi zeto, o kwaku bekwizanga, bekwiza lombelanga e nzimbu, bezidi deve nzimbu, mpasi nki, mu diambu ke tuna e nzimbu ko, tuzidi deve nzimbu. Wau, muna kadilu kia mpila yoyo, o nkangu mpe bebanzikila kuvo, o kwaku kukalanga e nzimbu zina za bofo pio, wantu balesa kuza baka kuvo, zidi baka kwani e nzimbu, kizina mpasi ovo zidi lomba kwani e nzimbu, babakidi bamvene. Kinga o mundele nkwa ngangu. O mundele ake kudevesanga e nzimbu, e nzimbu zo ke kudevesanga, nge kwaku ofuta zo. Ofutidi zo mpe kansi ko kuna ntoto aku i kuna kwenda bakila e lekwa. I dina vo, o wantu bekalanga kuvo kolo lwa wana, ngonde 12, ovo 13. Ke luwananga ko, kansi aka bakidi e numero ka telefone ake kubokelanga. Omona kuvo saka vo, mono nsidi a mpasi ngina zau, nesa kuntwikile, kingandi. Wau nge umbokele, kwaku ku Mputu nkalanga, kuzaidi ntete ko nkia mambu ngita lutisa kwaku, kana yo nkento kita kwizana kuketwa bamba na mpe nkento kita wana nzimbu bevava kuna sikola, o wana mfeti ufute nani o kingandi kana tita kundombe nzimbu. Wau kumvovesa mpe muntu kuvo, kina ye nzimbu ko, ovolele o nkanu. Kuvo, ah, yandi ke kayanga, kuna Mputu ke kalanga, kena ye nzimbu. Kinga e zingu kiaki kwaku eto Mputu, kia kwenda futi e fatura. O unu kiaki, mono mvovanga o unu kiaki, ngita mona kuvo kuna zunga yeto, kuna vata, mpasi zina ko, ingeta kikilu, mpasi kikilu zina ko, mu diambu dia nki, yandi dolar zozo kutu ke zimoneka ngwani. Mu diambu dia nki, o unu kiaki, vo tuta moni mambu mita luta kuna vata dieto, yeto mosi kweto mpe twati vavila mo. E mayala meto, yau bati vavile mambu kwau ko. Mu diambu dia nki kwaku mundele, muna mono mundele kakala kuvo una ye 1000 euros muna poche kwenda zungananga yau. Mpasi. E nzimbu kuna banku zilundilwa. Wau yeto kwa kuna, kwa kanga makala kutu nani muntu mosi kwakile kwa matanga nani nkumbu. Bankangidi 5000 dollars muna kuna nani, kutu ke 5000 dollars ko nta vova. Nzimbu zayingi kaka bakala zau. Okangamene kwa polisi. Aka kanga mbangi vudi o ngeye nzimbu ulolo weta kwenda zungiza, wekuma. Nga mukevanga, yeto kuna Angola, kutu tudiatilanga e nzimbu. Ndamona. Muna nsungi yayino wantu nda diati e nzimbu, kingandi kimpwetekele wa unu kiaki, e dolare ke zimonekanga diaka ko wekuma. Mu diambu kuna kwa mundele, e nzimbu lekwa kia sumbula, kilensa va nani ovo, mfwata dakana muna nkati ka, nani ovo, muna nkati ka nsi ya wantu. Wau, unu wantu ndokwenda kadilanga kuvo e nzimbu, kwenda lundula muna poche, kwenda lundula kuna nzo. O unu kiaki, bidi mona kuvo e nsi eto ifwata kene crise ikotele. Kansi muna crise miamina mikotele kuna vata, kina wantu ke beta mona ke nzimbu ko. Vena mpe kwani e mpwasikila muna manisa e mambu momo kuvo. Una mpe kuna Afrika mpe kwa kuna, nana vo mpasi zina. Uta toma sala mpe kwa salu mpe, obakidi mpe nzimbu mpe, otomene vwanda kwaku, kuna Afrika kwa kuna. Nana vo mpasi zina kwaku. Mu diambu dia nki? Omoni yakwenda muna ngonde ya nzole, yakwenda kuna Angola. Ngonde mosi yavangidi ko. Yakuna e nti mia madioko kuna lupangu, nkunini e nsinga mia mbala. Muna lumingu tole kwandi kaka, e maka ya mamanga mayantikidi kala o diwa. Ota mona? Nana vo kuna Luanda, ngisa va kuna Luanda, muna Luanda, nanga kulensa kala e fulu kina kakula. Kansi o wantu na bekalanga muna fulu yankaka. Olensa kala e mpwasikila mpe, ovatidi mpe o luku lwaku madioko, ovatidi madioko, makolele, oyondekele madioko, ovaikisi nsaku 10 za luku, nsaku 12 za luku. Ntalu kwa kala ona yau. Nzimbu zayingi. Kansi o wantu bebanzikilanga kuvo kwaku Mputu, kwa kune nzimbu zisotokelanga muna nani ovo, ke wau ko ve. E mayala meto bafeti ziula kikilu, bafeti vana o lusansu, ovo e malongi kuna kwa nkangu. Kuvo kwaku Mputu, nana vo. Tuna kweto e lekwa ina yankaka ina yambote, ina kitisadi kuvo o yela yo tangisa o wana kuna sikola. Kansi mana mankaka matadi ku manzi, o muntu olensa kala mpe kuna vata mpe kuna Kisu Banange kalanga, ovo kuna Kwilu Futa, ovo kuna Sanza Pombo kwa kuna mpe, okunini mpe madezo mandi mavaikidi ye mbika, otekele mpe, obakidi mpe nzimbu zina zafwana mpe, o muntu mpe tomene zinga e zingu. Wa muna vuva mpe wanika muna kadilu kioko kia mayala meto. O unu wantu bemonanga kuvo pétrole kaka, pétrole. Vena e lekwa yankaka ina tuna yau kuna mavata, ilutidi pétrole muna ntalu. Lekwa kaka nsonekene yo vava, muna kuvana kaka e ndambu a nani ovo. Tukala kuna vata dieto tuna e nkaziwa. E nkaziwa kuna vata, mina kuna, kansi wantu beka na kuninga minti mosi vana mosi kuna, kansi kwaku, o mundele. Wenda yuvula eti e ndambu a nani ovo, kopo dia nkaziwa, ntalu kwa ditekelwanga 1 kilo a nkaziwa kwaku. Ntalu zayingi. E kilo kia nkaziwa kwaku kananga é mais de 10 euros 1 kilo de nkaziwa. Ovo tutudi muna grosso kwaku tuna ye zandu ina dibokelwanga vo Rungis, o kwaku Paris ditekamenanga. Wantu awonso, nani ovo, e nkiti miawonso, mina mia mpwena mpwena, i kuna bekwenda sumbilanga e lekwa. 1 quilo muna 7 euros, 1 quilo ya nkaziwa. 1 quilo, 7 euros. Wau, um barril de petróleo pesa 350 quilos. En français, 350 kilos. N'est-ce pas? Mas um barril de petróleo custa, hoje em dia subiu, não é? Ita tekama kuna 100 dólares ou 90 dólares. Wau, 1 quilo ya nkaziwa itekamenanga muna 7 euros. Tutula ka 7 euros, bika kutu 5 euros, bofo pitu, tutula e ntalu 5 euros. 5 euros multiplica 350 quilos, são quanto? E mbala za sukadi, kuna Rungis zitekelwanga 1 quilo, 3 euros e 50. Mais barato, 2 euros ou 2 euros e 50. 2 euros multiplicando 350, ou multiplié fois 350. São quanto? É muito dinheiro. Yakwenda kuna Angola, muna ngonde ina ya nzole. Nkatukidi tuka Luanda twa lwaka vana Caxito, mu diambu ya lumbu kuna, vo katukidi Luanda ti kuna Caxito, beta kune mankondo. Kansi vo katukidi kuna Caxito ti kuna Mbanza Kongo kwa kuna, o ntoto una kudifwila. Kansi kwaku kwa mundele o ntoto, bakaka ka wenda vana fulu kuvo watula o nzaka ko kuvo waleka vavana lumbu yole. Bosi mona polisi, bosi kwiza kuvovesa vo fulu kioko wenda, kuna iluve ko wakala, katuka. Mu diambu dia nki kwaku kwa mundele, o ntoto awonso, e fulu yawonso, sadilwa kisadilwanga. Wau yeto, o ntoto una kudifwila, kansi kwaku Mputu tumonanga kuvo i kwaku kune e nzimbu zina za nani ovo, awe kutundisa vova. E nzimbu zina za nsadisa kadi kwenza ngani. Dinheiro fácil. Dinheiro fácil. O kwaku bemonanga bwe nzimbu kwaku za komba kaka yo kwenda. Nguvu. Otamona. Kansi, vo bakidi ko vete, e tuni kia kuna, tuka kuna Caxito, yaku kuna nani, kuna Ambrizete, kwa kuna Oluti dia nani, Nzeto. E mfuta, talanga to ulolo. Nanga kutu Nzambi, kutu nanga tuka kavangila, kutu nzaya, kutu nanga kivatula ko kani muntu malu. Kansi o ntoto kwa mundele, o ntoto nzimbu vana. Muna vana kwani kaka, e nani ovo, o Israel, ntoto, vata dimosi dia fioti. Israel, vata dia fioti, kansi kwaku tumonango kwaku Mputu, wenda muna maloja mawonso kwenda kwananga, produto za Israel. Mankondo, savoka za Israel. E savoka zake kezi kala nkutu ntomo ko. Mono ndianga zo kezi kala kani ntomo ko, kansi tala ngo tuna e masavoka mana mampwena mpwena kwakuna. 1 quilo de abacate, de savoka, ou avocat. São 5 euros, 7 euros. Vo kutu di mu na grosso, 2,50 euros. 2,50 euros multiplicando. Só estou a referir no petróleo. Je me réfère, non, je prends juste la référence de pétrole. Não é? 90 dólares, um barril de petróleo que custa 350 quilos. Wau savoka ina zita mana kudifwila kwakuna, kuna Uíge, kuna Bembe, vele kuna Kwanza Norte kwakuna, mina makudi wolela kwani. Kansi wantu beta kuvesa kutu crise. Kansi kwaku, vo vangidi 350 quilos ya savoka, nzimbu zayingi. Otamona. Wau, o wantu bena ku nzimbu mpasi. Kete crise mino kwaku, ako kata mwena ko wantu benisa tinina o kwaku Mputu. Nsangu vana kwa nkangu beta kutulanda e ntangu zawonso. Nanga luna mona ku vo, mana menta kuta luta kwakuna Ukraine kwakuna, kuna Russia kwakuna. Ke diambu kako dina ku vo, dia yeno wantu beta nwana kwakuna. Kansi, vana vena e diambu dio beta nwanina kwakuna. O kwakuna, kuna Afrika kwakuna, i kuna metukanga. Idi dina vo, o nkangu, tufiti ziula e meso, twakala ye ngindu mina miatoma yindula kaka ku vo, tuna yo ntoto una tunesa kunina mpe e lekwa, e nzimbu ke zina kako kwaku Mputu, tubanzikilanga ku vo e nzimbu za mpasi zina. O muntu kutolenesa kala mpe kutu vo wende kwani kuna Afrika kwakuna mpe, no e zingu kiani kina kiatoma vwanda kikilu. Ke sunzula kwa ana bekalanga muna mavata. Vo wele kuna Huambo kwakuna, mono kuna Cunene kwakuna yayantika lwaka. Kuna ye ntoto mina e fulu kia nkaka ku vo, unana vo, ngita kwa ku vo, ka mana va kiuma kwina. Kansi, muna luzolo lwa muntu, kuna Israel kwakuna ke bena ye maza kwe, i diana benwaninanga kwakuna, benwaninanga e Palestina, mu dia nki Israel kena ye maza. Kuna Palestina bekwenda vavilanga e maza. Wau yeto e maza ulolo. Kuna Cunene kwakuna mpe kuna e maza, kansi balenesa ziula mpe wani kute nkoko mpe. Mina mibokelwa ku vo nkoko artificial, baziwidi nkoko mpe, bayantikidio vanga e mpatu kwakuna, mu diambu kuna Cunene mpe, ntoto miayingi mina. Kansi, tubanzikilanga ku vo kwaku Mputu, kwaku kuna e nzimbu. O mundele ke vananga muntu nzimbu mu nkatu nkatu kwe, ake kuvananga e nzimbu mu diambu zaidi akweyi ke bakila, ke vutula e nzimbu zana kakayidi. Idi dina vo, mpangi zame luta kutulanda, ke lubanzikilanga ko ku Mputu ku vo e mambu mekalanga ku makiese, makiese kaka. Ke sa vo kwa lutalanga e filme, o Paris, Paris. Wenda kuna Paris kwakuna, mona e fulu ya nkaka mpe kutu olutanga o nzunu kangidi we. Una bakisa mbe, idi dina vo nsang'ame, ivutulwidi yake mvovo, tuna lanikaka e moko kieto, ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mpovo zaku, kanana ku vo, e ntangu eto ilweke kwani kikilu, o ku nsuka, se tukwendanga fokola kweto e moko kieto, kansi ntete twafokola, diambu diaka mpe mono yadikudikila kwa mpangi zeto, twasimana sisa kuna nsi zeto vo, kuna mavata meto vo. Konso vana wina, zaya kaka o nwana, zaya kaka o vava, kadi o nsusu kutu, o nsusu, vo kavaikidi ko, vo kavatidi ko, o malu mani o mamana, vo kavatidi ko, ke baka kina ke dia. I dina mpe o yeto mpe wantu, ke tubundingi kaka vuvu ku vo mwana kuna ku Mputu, kadi vo boba kwani kala, kadi yani ovangidi kala o mayingi muna zingu, wau vo ntangu ani ya vunda yayoyo. Kansi vo wakinu yo maza yo menga, vo nleke aku, mbuta aku, mwana aku, vo muntu aku, nkundi aku una kuna nsi za Mputu. Ngeye una kuna vata vo, kuna Afrika vo, konso vana wina. Unena ye maza yo menga, nwananga mpe, nwananga mpe, mpasi vo wadibakila mpe nge mosi. Ke lubundingi kaka vuvu kwa yeto ko, kadi obundanga e vuvu vo, o ku nsuka ngonde bosi mbaka, lwaka mpe kuna nsuka ngonde, o muntu mpe obwididi diaka e diambu, se katwikidi kwa lelo. I vavana wau e mbi ikotelanga. O, madia kutu mwimi, o, madia kutu mvuni. Kadi o mambu nwananene mau ngeye kuzeye mo ko. Nge utamona kaka kina vo ku Mputu kena, ku nsi za mindele kena, mawonso kwa yani ma baka kaka yo kwenda kaka, ke tatanga ko. Yani mawonso makiese ke wau ko. Tukadilanga kwaku Mputu, i dina vo mpasi va fulu kiawonso kikilu zina. Una luta mwene mpasi kuna Afrika, okwaku mpe vena ye mambu mankaka tumwenenanga kikilu mpasi. Vena yo wantu ankaka, bena vo batuka mpe kuna Afrika, baiza vavi e luzingu ku nsi za mindele, kansi bena leka ova mbazi. Bena leka kikilu ova mbazi, diambu dia nki? E zingu kia mpasi kezi gwanana kiau kwaku. I dina vo, nanga i malongi mama tete vana kwa mpangi zeto, kwa ngudi, kwa mase, kwa bakundi, beta kutulanda mwa mulokole kiaki. I dina vo ntete twafokola kweto, yavana mpe diaka o mvovo kwa mbuta Ndwandele kasunzula e salu kiani kevanganga, ye dimbu kiani kavaikisi, ovo keta vaikisa, kasongesa mpe kwa ndonga onso, no? Muna dimbu kiani kavaikisi, ovo ibokelelwanga muna kimputulukezo marca, muna kifalansa ovo marque, i dina vo, yani mosi kadisunzulila kwani e dimbu kiani keta vaikisa, kia lele, yeto awonso, no? Kala e mpwasikila vo twasumba, o nduna una e mpwasikila vo yasumba, yani ndioyo, yani ovwidi e dimbu kiani, i dina vo tuvingila fioti nanga wele baka mpasi vo kasongesa kwa yeto awonso, no? Ye kasunzula mpe e salu kiani kia gimbila kevanganga, kadi ngimbidi mpe kena, mwana Nkongo, gimbila kegimbilanga, i dina vo tufwete kuntula mpe o moko mpasi e salu kia yeto Akongo mpe kienda okuntwala, e salu kia yeto Akongo kiazayakana nza ya mvimba, i dina vo, o mvovo kwa mbuta Ndwandele kasunzula e milele miani minena e dimbu, yani mosi kavova e dimbu kia nkutu keta vaikisa. Mvovo kwa nge mi. Kafuta nzimbu, ofuta nzimbu, futa kuna Kikongo Talk Show mu diambu. Katumona ina. Kevena diambu. Kevena diambu, kansi munasongesa, munasongesa, leka ntete yadivova, munavana e malongi. Kuna kwa kimama, ya kingudi beta kutulanda kuna mavata, kuna Afrika, kuna Congo Brazzaville, kuna Angola, kuna Gabon. Ayana bekalanga kuvo bateka o lupangu mpasi batwika o mwana ku Mputu. Longi kuluvana, e salu kiafwa kwandi kioko kize kwe, kansi wantu ankaka basakumuna ke wau ko, kansi ke ngindu miambote ko miateka o lupangu luna lukalanga ina wonso mpasi lwatwika o mwana kwaku Mputu kuvo yandi osinga sadisa e nani ovo e kanda dia mvimba, ke diambu dia Diambote. Ke diambu diambote. Ke diambu diambote ko. I dina vo i miami nlele nanga e mpembe ya isi avanise nani ovo talanga tu. E miami Wa Bantu e marca ame ya nlele Wa Bantu. W Wa Bantu. Então, luna mona kiaki mvwete kiau, kiau kiaki, luna mona mbe. Luna mona. Wa Bantu, lumwene ke sinsu. E sinsu i kiau kiaki. Wa Bantu, nlele mia mfunu mfunu, ke kolo kia ingi ko se mialwaka kuna Angola, kuna Congo Democratic, kuna Congo Brazzaville, ke milwaka ntete ko kansi. Wantu bena mezola kala, Wa Bantu, lumwene mbe. Donc, nlele kikilu mia mfunu mfunu. E lumbu ikwiza, bosi tuvaikise miankaka mina, ye nlele mieto mina mivuvulanga kuvo e nlele mi africano. Ye sinsu kieto kina kia makaka, mina mivulanga makaka, nlele una wa nsi eto ya Angola. I dina vo ntondele diaka kuna kwa yeno muna kumpana o mvovo, tondele diaka o tata Mpanzu, o nkuluntu, muna kumbokelesa diaka vava, nsansana mpasi tuna vovi ka Kikongo kieto mu diambu, e salu kia yeto awonso, tuna ku Kongo awonso ovovanga e ndinga Kikongo. Tufeti kwenda vovelanga e ndinga eto, tufeti kwenda vananga mpe e malongi. Mu diambu dia nki? Muna nkati ka ndinga, muna yo nkati ka mwanda, muna mamuna, i muna nkati ka ndinga, muna mpe o lusansu lweto. Dina vo lusansu lweto ke lwa sa giambula ko. Tufeti kwenda mokenanga yo wantu muna ziula mpe ngindu mia wantu bena ngindu miakangama. Tufeti mio kwenda ziulanga vana vakangama ngindu ina vo. Ntondele kuna kwa nsanga ame, nsanga ame Masamba, mpangi ame Mayingi Utulende, mano Gonçalves, yeno ankaka, mpangi ankaka mbwila kene nkombo kuna Estados Unidos. Ntondele kuna kwa yeno awonso muna kutulanda mu lokola kiaki, ye ana mpe besinga landa mpe diaka, kina bebaka mpwasikila, ntondele kikilu kwayingi. Ingeta, ingeta, tulweke kikilu oku mfokolelo a moko kieto, i mono mpe diaka ntondele kwa ngeye ngwa nkazi, Ndwandele da Silva, mono kadi Ndwandele ntoma zola kubokelela muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo itondele muna tambudila e mbokelo zeto, muna kwiza mokena yo mono nsanga aku. I dina vo tutondele kikilu, ntondele mpe diaka kwa tata Mpanzu okalanga koko nima, odiatisanga e moko kieto kako kuna nzila masini. Tondele, tondele, kwa yeno kabuka ndonga ukazi vovele. Ingeta, kwa yeno awonso na mpe luto kutulanda, ovo lusinga kwiza kutulanda oku nima, tulutondele muna ntangwa lukutuvananga muna kutulanda. Kalwendi ko, surtout twamokena muna pukulu. Kalwendi ko, surtout twamokena muna pukulu. Ingeta. Diambu wadi vova mbuta Ndwandele. Ngita vava mpe, ngita kubika mpe, nkunga mpe diaka uvaika mu lumbu ikwiza, kina vo mpe i nkimbidi, nkunga mpe diaka ngita vava yamanisa, Mpasi, nkunga mbote kikilu, una bokela nkuba muna ritmo eto kuna Ngola, semba, nkunga mfunu mfunu kikilu. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu, tufiaukidi muna kutulanda, i dina vo yoyo muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Kalwendi ko, tutondele. Kalwendi ko, tutondele. Yoyo, yoyo. Yoyo. Tutondele. E kietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Esi buli matu,